دُنیا چھُ وَنان بہٕ گوٚژھُس مشہوٗر گژھُن، یُس اِنسان یژھِ میون گوٚژھ دُنیا پھِرُن۔ بہٕ چھُس وَنان جوانا، ڈاکٹر تہِ بَن، انجینئر تہِ بَن، ٹیٖچر تہِ بَن، ہر کینٛہہ کٲم چھِ، مُسلمانَن منٛز گژھن اعلیٰ اعلیٰ افسر آسٕنۍ، مگر یہِ تہِ گژھِ بوزتھٕے، ییٚتہِ ژٕ ڈاکٹر آسَکھ، تَتہِ گژھِ ژےٚ 30 پارٕ قرآنِ پاک تہِ یاد آسُن۔ کیٛازِ یہِ چھُ دُنیاہُک دستوٗر، یہِ چھُ دُنیاہُک دستوٗر، یُس ییٚمِس زانہِ سُہ تٔمِس مانہِ۔ حضرت، یُس ییٚمِس زانہِ سُہ تٔمِس، غٲر کیٛاہ زانہِ نبیَس؟ غٲر کیٛاہ زانہِ نبی علیہ السلامَس؟ لہٰذا تُہۍ چھِو اَز یور آمٕتۍ، تُہۍ ما حامی صٲبَس سۭتۍ گھریلوٗ رِشتہٕ؟ یہِ چھُ نبی علیہ السلام سُنٛد رِشتہٕ۔ کیٛازِ اَوے موٗجوٗب میٲنۍ نبی پاکو فرموو، دوٚپُن، تۄہہِ منٛز چھُ سُے بہتر۔ حضرت، کُس چھُ بہتر؟ دوٚپُن، ییٚمۍ پانہٕ قرآن ہیٚچھ تہٕ بیٚیَن ہیٚچھنووُن۔ ییٚمِس نبی وَنہِ بہتر، سُہ روزِ وۄنۍ بہترٕے۔ تٔمِس ہیٚکہِ نہٕ دُنیہُک بدل کانٛہہ نفر وۄنۍ بہتری منٛز نٮ۪بر وٲلِتھ۔ کیٛازِ؟ اَوے موٗجوٗب میانیو جوانو، میانیو دوستو، تِم صحابی چھِم یاد پیٚوان، واللہ۔ اَوے موٗجوٗب پیوم یاد صحابیِ رسول ابو دحداح رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یِمو صحابیو پنُن خوٗن دیُت أمِس نبی علیہ السلام سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ ابو دحداح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یتیٖم اکھ گوٚو نبی علیہ السلام سٕنٛدِس خدمتس منٛز حٲضِر، دوٚپُن، یا رسول اللہ، بہٕ حض دِمہٕ ہا پننِس باغس دیوار، بہٕ دِمہٕ ہا پننِس باغس۔ مگر اَتہِ حض چھُ نفرا اکھ، مےٚ چھُ أمۍ سُنٛد، یُس یہِ دیوار چھُ، اَتھ دیوارس منٛز چھُ مےٚ کُل اکھ یِوان، یا رسول اللہ، مگر أمِس کٔر مےٚ کوٗشِش یہِ کٕنہٕ تہٕ یہِ چھُنہٕ مانان یہِ کٕنُن وٕنُن کینٛہہ۔ تَلہٕ حض تُہی أنِو نا تشریٖف، دٮ۪و یہِ کٕنہِ ہے مےٚ، یا رسول اللہ۔ یام پایہِ بوٚڈ نبی گوٚو خراماں، خراماں گوٚو رسولِ عربی۔ اللہ، ییٚلہِ پایہِ بوٚڈ نبی درٛاو، أمِس شخصس نِش گوٚژھ، دوٚپنس، ہیو شخصو، تَلہٕ کٕنہِ نا ژٕ یہِ کُل۔ ییٚلہِ ژٕ یہِ کُل کٕنکھ، یہِ یتیٖم صحابی دِیہِ باغس دیوار۔ دوٚپُن، یا رسول اللہ، مےٚ نَے چھُ کٕننُے۔ نبی علیہ السلامو فرموو، دوٚپنَس، وَلہٕ وۄنۍ کر ژٕ مےٚ سۭتۍ سودا۔ دوٚپُن، حضرت، سودا کیٛاہ کرُن؟ دوٚپنَس، اگر ژٕ یہِ کُل دِہَن ییٚمِس یتیٖمَس، اکھ نہِ ژٕ معاوضہٕ، بیٚیہِ دِیی ژےٚ جنتَس منٛز اکھ کُل ذاتِ پاکِ حضرتِ اللہ۔ مگر تَتھ مُتعلِق فرموو نبی پاکو، دوٚپُکھ، اگر اکھ گُرۍ سوار ہَتَس ؤرِیَس تَتھ پَکہِ، مگر تَمہِ کُلیُک شہجار گژھِ نہٕ ختم کینٛہہ۔ دِیہِ نا یَتھ جماعتَس تہِ کُل اکھ رسولِ عربی، کیٛازِ سُے چھُ مٲلِکٕے۔ اعلیٰ حضرتَن فرموو نا، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب۔ حضرت نبی پاکو فرموو، دوٚپُکھ، اوتیت بمفاتیح خزائن الارض، اللہ تعالیٰ ہن کرِ میانٮ۪ن اتھن منٛز تمام زمین کٮ۪ن ہٕنٛز کُنٛزٕ عطا۔ وۄنۍ چھُ نبی علیہ السلامس پانسٕے کٔمِس بنایہِ بادشاہ تہٕ کٔمِس بنایہِ فقیٖر۔ یہِ چھُ تاجدارس پانسٕے۔ کیٛازِ قرآن چھُنا پانے ونان، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ۔ ییٚمۍ نبی صٲبٕنۍ اطاعت کٔر، یطع، اطاع۔ یہِ چھُ فعلِ مضارع، ییٚتہِ چھُ علماء بِہِتھ، اَتھ منٛز چھِ زٕ زمان آسان، کرتا ہے یا کرے گا۔ ربّ ونان، من یطع، ییٚمۍ نبی صٲبٕنۍ اطاعت کٔر، برونٛٹھ گوٚژھ آسُن فقد یطع اللہ، سُے کرِ خۄدایہِ سٕنٛز۔ ربّ دپان، فقد اطاع اللہ، تٔمی کٔر خۄدایس۔ لہٰذا یُس دربارِ نبی ووت، سُہ چھُ ہور وٲتتھٕے۔ اَوے چھِ سٲنۍ علماء، سٲنۍ عٲلِم یِہوے ونان، نبی علیہ الصلوٰۃ والسلام رٔٹِہون۔ قبلہ علامہ حامی صٲبن تہِ اوٚن تشریٖف، ادبہٕ سان بیٚہن سٲری، دٮ۪و اللہ تعالیٰ سانٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ تہِ کرِ رحم۔